السلام علیکم ناظرین، تس تکنے ہو مالی راڈیو JK یوٹیوب چینل۔ تا اساں ہیں پھر ایک نوے کنٹینٹ نال۔ تا ماڑے پچھے تکی سکنے ہو تس، اے دو تمبو لگے نے۔ ایک تمبو اے اتھا لگیا نا، او بھی تکی سکنے ہو، ٹھیک ہے۔ جلنے آں انہاں کول، پوچھنے آں حال چال، انہاں نا پوچھنے آں، تا پوچھنے آں کس جا تھی آئے ون، کتھا جلے ون، کدروں آئے ون۔ تا اج بارش بھی انہاں اپر ہوئی ہے، خاصی بارش ہوئی ہے ویسے۔ تا پوچھساں کہ جے حالات رہے نے بارشاں بچ، تا پہارو شارو کتنے نے، کہوڑے شوڑے کتنے نے۔ تا جلنے آں اج پھر انہاں کول۔ تا تس تکی سکنے ہو، اتھا لگے نے دو بڑے وسیع وسیع تمبو لگے نے، نکے بھی نہیں، جس نے اندر انہاں رکھیا نا اپنا سامان سارا رکھیا نے۔ اچھا، کتیاں کولوں انہاں نا بڑا ڈر لگنا، تا کتے چلو دور بنتے نے، نہیں تا کتا تا رچھا کی نہیں چھوڑنا انہاں نا۔ اے تکی سکنے ہو انہاں نا کلچر، اے لکڑیاں بچارے کدے تھی چنی آندیاں ہوسن، تا اتھا رکھیا نے، ٹرائی اینگل شیپ بھی بنایا نے چولہا۔ تا اپر کجھ چاڑھیا نے، اے تمبو بنایا نے، اے پہانڈے بھی رچے نے، پچھا جتنا بھی سامان ہے، او سارا رچیا نے اتھے جے۔ تا تکی سکنے تس، جلو انہاں کول بہنے آں، تا گل بات کرنے آں، طبیعت شبیعت تھوڑی پوچھنے آں، کس طرح نے، کتھوں آئے ون، کتھا جاسن، کیڑی مرگا جاسن۔ اے اساں نے بزرگ بیٹھے ہیں، نکی بیٹھی ہے، پچھا رکھیا نا حقہ۔ تا اے نکا تکو بیچارہ رونا وا اے۔ اے مسا بازار گیا نا سی، اے دیدی اساں نے بازار گئے سن، تا ادھروں مڑے نے، اے مسا بازار۔ تا اے انہاں تکو ہن اپنا جیڑا نا ڈیرا، اے سارا سنبھالی آندا نے۔ تکی سکنے اتھا لکڑیاں بھی رچیاں نے نا۔ تا اے تکو چولہا بنایا نے، دیسی عارضی چولہا، تا جیڑا چھنگی تا دوئی جگہ بھی نی سکن، جے اگر مٹی نا بنان نا، او نہیں نی سکنے۔ اگ بھی بلیا کرنی ہے، کوئی چاڑھیا نے، اے پہانڈے رکھے نے سارے۔ تا اے تکی لو سارے بندے بیٹھے نے، جیڑے اتھے یہ تمبو نے مالک ہیں، ٹھیک ہے۔ تا جلنے آں اندر پھر انہاں نال گل بات کرنے آس کہ کہ جے حالات رہنے نے انہاں نا، ہمیشہ چلنے ہی رہنے نے، بیچارے پردیسی بندے ون، تا انہاں نی زیادہ زیادہ ہیلپ کرنی چاہی نی پائی، جتھا بھی رہونے۔ تا جلو پھر اندر جلنے آں، انہاں کول پوچھنے آں، حال چال پوچھنے آں۔ تہواں لگی آ می۔ چولہے اپر کیا کیا چاڑھیا نے، اجے پتہ نہیں، بعد بچ تکساں کیا کیا چاڑھیا نا وے۔ اچھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تم ٹھیک ہے؟ بل ہے؟ خیر سکھ ہے؟ اللہ کا شکر جی، تم سناؤ؟ سب خیر ہے؟ سب اللہ کا شکر۔ ہور تم یاہ سناؤ کہ سب خیریت ہے؟ سب اللہ کا شکر۔ اچھا، آئے کتوں ہے؟ آیا دنتی تنگیوٹ، تحصیل کالا کوٹ۔ اچھا، کالا کوٹ تھی، ویری گڈ۔ اج تیاڑی کالا کوٹ نے آئے سن، او پار انہاں ڈیرا لایا۔ تسیں تا کیوں اس سائیڈ گئے؟ تا کیڑی جگہ جاسو؟ جانے ہیں جی پارلی کشمیر۔ پارلی کشمیر؟ لار شریف، ہاں۔ لار شریف؟ اچھا، تس لار شریف جاسو۔ ٹھیک ٹھیک ٹھیک۔ تا کتنے ایک پہارو شارو؟ ہے جی اپنا تھوڑا بہت گزارا۔ کوئی 100، 150 پہارو نہیں؟ تا کہوڑے شوڑے بھی ہوسن؟ کہوڑے بھی ہیں جی، 10، 15۔ تا موسم میں تکنا ساں کہ اتنی بڑی خاصی بارش ہوئی ہے، مطلب۔ خاصی ہوئی جی بارش۔ بارش خاصی ہوئی ہے، تے تمبو لایا نا سی نہیں؟ تمبو اس تے بعد لایا، بارش بچ لایا جی، بارش بچ لایا۔ اچھا، بارش بھی سجی گئے ہوسو۔ اچھا، بڑے مطلب جسا کہ دھوپ بھی تس تکنے ہو، بارش بھی تکنے ہو، ہیں؟ سب کجھ تکنو پینا۔ سب کجھ تکنا پینا۔ پیشہ ہی سوئی ہے، کی کری؟ سب کجھ تک۔ جے اگر نظارے لینے ہیں تو پھر سارا کجھ تکنا پینا، دھوپ بھی تکنی پینی ہے، بارش بھی تکنی پینی ہے، سارا کجھ تکنا پینا۔ تا اتھے مطلب کتنے مہینے لگی جاسن اتھا پجنے آسے؟ 1 مہینہ لگ جانا۔ 1 مہینہ لگسی تسیں؟ جی۔ 1 مہینہ جانے تے 1 مہینہ آونے کی لگی جاسی۔ ٹھیک ہے، اتھا کتنے مہینے رکسو؟ 3 مہینے۔ اچھا، 3 مہینے اتھا تس رکسو۔ جی۔ تا کیا کیا پکایا نا اج پھر؟ تکی سکنے ہو تس، انہاں سارے برتن رکھے نے، اتھا جے چولہا لایا نے، تا اس تمبو بچ اتھا راتی ریسن۔ کل نکلی جانا تساں اتھوں؟ کل جانا۔ کل جانا اٹھی انہاں اتھوں جے۔ پردیسی بندے نے بچارے، اتھا جے آنی رات گزارنے۔ اساں کی بھی رونق لگی رہنی ہے، اساں نا کہر او پار وا۔ تا اتھوں تکنے رہنے آس، تا اساں کی بھی رونق لگی رہنی ہے بھائی، اتھا کوئی نہ کوئی آیا وا۔ تا ماڑے پچھا تکی سکنے ہو، چولہا بلیا کرنا وا۔ تا تکنے آں، مائی جی کی پوچھنے آں اج کیا کیا بنایا نے اتھا جے آنی تا۔ روٹی کھادی یا نہیں کھادی؟ انہاں نا حال چال تا پوچھاں بیچاری نا۔ کھادی نہیں جے کہ تو کھادی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ اچھا، تا کیا کیا اج بنایا وا؟ کوئی بنایا بھی ہے نہیں؟ بنایا، چاہ بنائی، روٹی پکائی۔ اچھا۔ اجے کھادی نہیں۔ اجے نہیں کھادی؟ نا۔ تیاڑی کھادی سی؟ سویرے نے آئے نے تس ویسے، سویرے آئے سی؟ سویرا گیا۔ تا کل مڑی جانا؟ کل جانو۔ کتنے بجے؟ سویرا نکلنا۔ سویرے نکل جانا؟ سرگی نا، سرگی نکلنا۔ اچھا، سرگی نکلنا۔ کہ تیاڑی دھوپ لگی جانی ہے نا؟ تیاڑی دھوپ ما تنگ ہوواں۔ اچھا، تیاڑی دھوپ بچ تنگ ہونے، دھوپ ہونی ہے، کھری دھوپ ہونی ہے۔ تا کیا کیا بنایا نا ایسا ذرا می گاڑی تے دسو، دسی ہلا۔ اے چاہ بنائی ہے، ہور کے بنایا؟ پنک چاہ ہے، اے بکریاں نی چاہ ہونی ہے جیڑی پیور دودھ۔ اے بازاری دودھ نی چاہ نہیں، اسے بچ سبزی چاڑھی نی نے۔ تے او تکو پکیا کرنی ہے پھلیاں نی سبزی۔ پھلیاں نی سبزی پکیا کرنی ہے۔ اے تکی سکنے ہو تس، اے کلچر انہاں نا۔ تکی سکنے ہو، اے لایا نے تمبو تے لکڑیاں تے جتنا سامان اپنا سارا اتھا پچھا رکھیا نے۔ تے ادھر برتن رکھے نے۔ ایک تمبو اتھا بن لگا نا وا، اتھا جے ایک تمبو ہور پچھا وا۔ تے ادھر پچھا کتے بنتے نے، کتے تھوڑے دور بننے کیونکہ لوک شوک کم نے ملنے بیچارے کی۔ اے نہ ہوا کتا کسے کی کھائی چھوڑا۔ ہاں۔ اے گل وی ہے۔ اتھا تکی سکنے اے وا دوا ڈیرا، اے جیڑا اے کہا شا، اے کدے چا آندا نے بیچارے کہوڑے شوڑے آستا، کہوڑے آستا آندا نے کہا، منگی آندا یا بیچارے منگی تے آندا نے، کتھوں پیسے آنن۔ تے اتھا وی سیم حساب ہے، اوہ ہے کہ اتھا کوئی ڈیرا، انہاں نا چولہا بڑا سوہنا پسند آیا می۔ ہور باقی اے مطلب ٹرائی اینگل شیپ وی سی، ایک اس طرح نا بنایا نے جس طرح دوا چولہا ہونا۔ تمبو بڑے وسیع لائے نے، چلو اتھا یہ ریسن وی راتی۔ تے اے پچھا دیدی اساں نی تکیا کرنے تس، لگے نے چاول شاول تہوئی تا، لگے نے بچ بان پہانڈا نے تے پکوان لگے ون، پھر راتی تا کھانا انہاں بیچاریاں۔ اے دیکھو۔ تے تکی سکنے تس چاول نچوڑی تا لگے نے اس پتیلے بچ بان۔ تے چولہا وی بلیا کرنا، تہواں تا لگنا ہی ہے بہت زیادہ۔